یا خۄدایا، سکوٗل تہِ چھِ گژھان میون کوٚٹ، ڈبل کوچِنٛگ تہِ چھِ پَران۔ یِتھ پٲٹھۍ ٹٮ۪نتھَس منٛز کوٚرتھَن پاس، تِتھے پٲٹھۍ کٔرۍ زٮ۪ن ٹُوٮ۪لتھَس منٛز تہِ پاس۔ وۄنۍ چھا پَتہ آسہِ سُہ یاد کَران کِنہٕ نہ۔ مےٚ خۄدایا، اوترٕ پٮ۪ٹھ کوٚر نہٕ کِہیٖنۍ یاد۔ مٲلۍ سوزیس بہٕ سکوٗل تہِ، کوچِنٛگ تہِ گٔیَس بہٕ۔ اوترٕ پٮ۪ٹھ کوٚر نہٕ مےٚ کِہیٖنۍ یاد۔ اگر یِہوٚے کَتھ میٛٲنِس مٲلِس لَگہِ پَے، تٔمِس گژھِ بِچٲرِس ہارٹ اَٹیک۔ اٮ۪گزام تہِ ووت واریاہ نزدیٖک، مےٚ کوٚر نہٕ اوترٕ پٮ۪ٹھ یادٕے۔ یہِ چھُ مےٚ یِوان دٮ۪ماغَس منٛز، وۄنۍ ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ یاد کٔرِتھ، بہٕ کوٗتاہ کَرٕ بہٕ یاد؟ وۄنۍ گژھٕ بہٕ ظاہرَس نِش، وٕچھو تٔمۍ سُنٛد مَشوَرٕ کیٛاہ آسہِ، وٕچھو سُہ کیٛاہ وَنہِ۔ آے خۄدایا، یاد تہِ مۄکلو مےٚ سورُے کٔرِتھ۔ وۄنۍ چھِنہٕ مےٚ کینٛہہ ٹٮ۪نشَنا وٮ۪نشَنا۔ وۄنۍ کَرَے بہٕ کٲم، ییٚمہِ دۄہ اٮ۪گزامَس روزنَے 3 دۄہ، کَرَے بہٕ تَمی دۄہ اَصٕل پٲٹھۍ یاد، یُتھ دٮ۪ماغَس منٛز یی آیڈیا۔ توتہِ اوسُس بہٕ گرٛاوُنٛڈَس منٛز کھَسان وَسان، توتہِ اَصٕل پٲٹھۍ خۄدا صٲبَن دِژنَم ترقی، توتہِ ٹُوٮ۪لتھَس منٛز گژھٕ پاس، وۄنۍ چھُنہٕ ٹٮ۪نشَن کینٛہہ۔ وۄنۍ چھا پَے مےٚ فرقان ما آسہِ ہا یاد کوٚرمُت؟ ہے، گۄڈَے آسہِ تٔمۍ کٲم کٔرمٕژ، سُہ اوس نہٕ گرٛاوُنٛڈَس منٛز تہِ کھَسٲنی۔ تابال بہٕ اوسُس گرٛاوُنٛڈَس منٛز کھَسان، مےٚ گوٚو سورُے یاد۔ بیٚیہِ چھُس مٲلۍ لوگمُت ڈبل ڈبل ٹیوٗشَن۔ تٔمۍ آسہِ سارے کِتابٕے مۄکلایمَژٕ یاد کٔرِتھ۔ ہے، وۄنۍ چھِ اَکھ چیٖز، اگر بہٕ تٔمِس گَرٕ گژھٕ، سُہ زَن گوٚو بِچار میٛانہِ سۭتۍ ڈِسٹٔرٕب، سُہ زَن اوس وۄنۍ یاد کَران۔ پَتہٕ دَپہِ بٔلۍ بہٕ اوسُس دِلہٕ سان یاد کَران۔ بٔلۍ آو یَتَس دِوَتھ تُلنہِ، وۄنۍ وَنَس بہٕ یاد کیٛاہ اوسُکھ کَران۔ بٔلۍ آو دَپہِ بہٕ کوٚرنَس ڈِسٹٔرٕب۔ اگر بہٕ کَرٕ کٲم اَکھ، بہٕ گژھٕ گرٛاوُنٛڈَس منٛز، سَمکھیٛاوَے تَتہِ گوٚو جان۔ بہٕ کَرَے گۄڈٕ، یہِ چھُنہ سَوال، بہٕ کَرَے گۄڈٕ یِہوٚے کٲم، بہٕ چھُس گرٛاوُنٛڈَس منٛز۔ او، ظاہر تہِ سَمکھیٛو نہٕ مےٚ اوترٕ پٮ۪ٹھ کِہیٖنۍ۔ وۄنۍ چھا پَے کَتہِ آسہِ سُہ؟ بہٕ اوسُس آسان گرٛاوُنٛڈَس منٛز، بہٕ اوسُس گژھان گرٛاوُنٛڈَس منٛز، سَمکھاوُس تَتی۔ بہٕ گوس نہٕ اوترٕ پٮ۪ٹھ گرٛاوُنٛڈَس منٛز کینٛہہ۔ وۄنۍ چھا پَے کَتہِ، گژھٕ ہا بہٕ تٔمِس گَرٕ، مےٚ باسان۔ نہ، اگر بہٕ تٔمِس گَرٕ گوس نہ، بہٕ وَنہٕ تٔمِس مےٚ چھُنہٕ یادٕے کوٚرمُت، تَتہِ زَنہٕ بہٕ اوسُس تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن گَرِکٮ۪ن، گژھِ تَتہِ مُشکِل، گژھِ بادنٲمی تَتہِ تہِ۔ پَتہٕ وَنَن تِم میٛانٮ۪ن گَرِکٮ۪ن، گژھِ تَتہِ بادنٲمی، گژھِ مُشکِل تَتہِ تہِ۔ یہِ چھُ مےٚ بَتہٕ دِوان مول عزتہٕ سان، پَتہٕ دی نہٕ سُہ بَتَے مےٚ۔ وَلہٕ وٕچھے بہٕ، بہٕ گژھَے موزا کُن، اگر تَتی سَمکھِ ہا تہٕ تیٚلہِ وٕچھے بہٕ تَتی۔ ووتُس تہٕ بہٕ گرٛاوُنٛڈَس نِش، سَمکھیو نہٕ سُہ کینٛہہ، نہ چھُ آز گرٛاوُنٛڈَس منٛز کھوٚتمُت سُہ نہ کینٛہہ۔ سُہ اوس آلریڈی کھَسٲنی، آز چھُنہٕ کھوٚتمُت کینٛہہ۔ وۄنۍ گژھَس بہٕ گَرٕ تام، وٕچھو گَرِ منٛز ما سَمکھِ۔ گژھَس بہٕ گیٹَس تام، مگر اَندَر اَژٕ نہٕ۔ ہۄے، مےٚ سا چھِ فرقانٕے۔ بہٕ تھوٚکُس أنٛدرٕ پَکان پَکان، کَتہِ چھِ یہِ؟ میٖلا ہَتھ کوٚڑ مےٚ، کَتہِ چھِ یہِ ظاہر؟ ہاے، بہٕ دِمہٕ أچھَن ژھاپھ، ہُہ چھا ظاہر؟ او، آز سَمکھیو مےٚ واریاہ کٲلۍ یار پَنُن۔ یَس۔ اے، لَگہِ ہا خۄدایا ناوَس۔ وۄنۍ چھِ مےٚ زیادٕ کَتھ کَرٕنۍ کینٛہہ، وۄنۍ کَرٕ بہٕ أمۍ سٕے سۭتۍ کَتھ۔ وۄنۍ چھا پَے کیٛاہ لوٚگمُت آز یوکُن واریاہ کٲلۍ، یہِ اوس نہٕ یور یِوان کینٛہہ۔ وۄنۍ چھا پَے، یَس۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، ٹھیٖک چھُکھا؟ آ، ٹھیٖک ہا۔ ہے، کیٛاہ چھُکھ کَران؟ ییٚتہِ چھُ بیٹ بالَس کُن۔ گۄڈٕ بوز اَکھ کَتھ ہے۔ ہے، وَن نہٕ، گَرِ چھُوا سٲری ٹھیٖک، اَصٕل پٲٹھۍ؟ آ، ٹھیٖک۔ بوز تہِ وۄنۍ تھوڑا، ٹرٛاے یوٗز تہٕ۔ او، اَدا، یہِ ہا چھُ ٹھیٖک، ژٕ وَن تہٕ۔ اچھا۔ یہِ، ژٕ کَتہِ پٮ۪ٹھ آز واریاہ کٲلۍ یوکُن؟ ژٕ نہ اوسُکھ نہٕ گرٛاوُنٛڈَس واوُنٛڈَس کُن کھَسان کینٛہہ، ژٕ کَتہِ پٮ۪ٹھ واریاہ کٲلۍ یوکُن؟ ژےٚ چھےٚ پانہٕ پَیی، ہے، بوز، وَن۔ بہٕ چھُسے سکوٗل گژھان آز تہِ۔ آ، مےٚ چھِ پَے۔ بہٕ چھُس تھوٚکمُت تورٕ چھُس یِوان، گژھان چھُس کوچِنٛگ سٮ۪نٹرَس، اچھا، منٛز پَرنہِ۔ اچھا۔ تَوَے چھُس نہٕ بہٕ گرٛاوُنٛڈَس منٛز کھَسان آز کینٛہہ۔ تَوَے چھُ ییٚمہِ حساب نہٕ ژٕ گرٛاوُنٛڈَس منٛز اوسُکھ کھَسان کینٛہہ، نہ اوسُکھ ژٕ مطلب گرٛاوُنٛڈَس کُن چھِ یِم مٔشۍ یِنۍ ژےٚ۔ تَمہِ حساب بیٚیہِ چھُکھ دَپان مےٚ چھِ ڈبل ڈبل کوچِنٛگ، سکوٗل تہِ گژھان۔ یہِ ترٛاو یَلہٕ۔ بہٕ ترٛاوٕ وۄنۍ یَلہٕ۔ بہٕ حظ تَمہِ حساب آسی ژےٚ سورُے یاد کوٚرمُت۔ اے، میون ترٛاو ژٕ یَلَے۔ اچھا۔ ژٕ وَن ژےٚ چھُیا کوٚرمُت کینٛہہ یاد؟ نہ چھُسَے بہٕ سکوٗل گژھان، اچھا۔ نہ چھُسَے بہٕ کوچِنٛگ گژھان، نہ کانٛہہ زانٛہہ۔ تَمیُک مطلب چھُے ژےٚ چھُے کینٛہہ یادٕے کوٚرمُت۔ اے، گۄڈٕ آسا کَتھ باتھ، ژٕ کیٛازِ منٛزٕ شیران کَتھ؟ فِش چھُکھ شیران، بوز۔ اچھا، وَن۔ اَکھ چھُس نہٕ بہٕ مطلب کالیج گژھان کِہیٖنۍ، بیٚیہِ چھُس نہٕ بہٕ کوچِنٛگ ووچِنٛگ، تَمیُک مطلب مےٚ چھُ کوٚرمُت سورُے یاد، مےٚ چھُنہٕ اَکھ حرف تہِ نہٕ، پرٛٮ۪کٹِس تام چھِ مےٚ کٔرمٕژ۔ ہو، ژٕ کیٛاہ وَنان یہِ؟ اَدٕ بہٕ ہسا پوٚز وَنان، گۄڈٕ وَن تہٕ ژٕ کیٛازِ گوکھ یہِ کَتھ بوٗزتھٕے یہِ اُداس ہیوٗ؟ اے، گۄڈٕ کیٛاہ وَنان یہِ؟ وَن۔ سکوٗل تہِ اوسُس بہٕ گژھان۔ آ، گژھان ہے چھُکھ۔ او، کوچِنٛگ تہِ اوسُس بہٕ گژھان۔ آ، گژھان۔ اے، توتہِ حظ چھُنہٕ مےٚ یاد کوٚرمُت کِہیٖنۍ۔ آ، اَکھ چھُے ژےٚ مٲلۍ لوگمُت ڈبل ڈبل ٹیوٗشَن تہِ، سکوٗل تہِ، کوچِنٛگ تہِ۔ ژٕ کیٛاہ چھُکھ دَپان توتہِ مےٚ چھُنہٕ یادٕے کوٚرمُت؟ مےٚ ٲس راے ژےٚ آسنَے سٲرٕے کِتاب ژھٕنمٕژ یاد کٔرِتھ۔ یِمَن لیسنَن اَسہِ ایٚگزام چھُنہ آسان؟ اَدٕ کیٛاہ؟ مےٚ اوس راے اگر ژٕ بہٕ تِمَن نٮ۪بَر ترٛاوَے سوال، ژٕ دِکھ تِمَن تہِ جواب۔ ژٕ کیٛاہ چھُکھ دَپان مےٚ چھُنہٕ یادٕے کوٚرمُت؟ کِہیٖنۍ نہ، یادٕے آسہِ نہٕ کوٚرمُت یاد۔ او، بہٕ چھُس نہٕ یہِ کَتھ وَنان کٲنٛسے۔ اچھا۔ وۄنۍ وَنَے بہٕ ژےٚ، ژٕ چھُکھ مےٚ یار۔ آ، وَن۔ بوز، بہٕ اوسُس گژھان یاد کَرنہِ۔ اچھا۔ مےٚ اوسُے نہٕ موٗڈ یِوان یاد کَرنَس۔ بہٕ اوسُس وَنان، بہٕ کَرَے صُبحَس یاد۔ آز اوسُس وَنان، بہٕ کَرَے صُبحَس یاد۔ پَتہٕ اوسُس وَنان صُبحَس، بہٕ کَرَے بیٚیہِ صُبحَس یاد۔ اچھا۔ مےٚ اوسُے نہٕ موٗڈ یِوان یاد کَرنَس۔ وۄنۍ اگر یِہوٚے کَتھ لَگہِ میٛٲنِس مٲلِس پَے، تٔمِس گژھِ نہ رَش۔ وۄنۍ ووٚن تٔمِس نہٕ کینٛہہ۔ مےٚ چھِ اَکُے ٹٮ۪نشَن ہا۔ اچھا۔ وۄنۍ اگر مےٚ گَرِکٮ۪ن لَگہِ پَے، تِم شیرَن مےٚ گَرٕ منٛزَے کٔڑِتھ۔ اِسلیے چھُس بہٕ کھٮ۪وان بَتہٕ پھوٚل سیوٚد۔ اگر بہٕ تِمن لگہِ پَے، تِم شیرَن گرٕ منٛز کٔڑِتھ، أتھۍ چھُنہٕ کانٛہہ سہارٕے مےٚ۔ وۄنۍ وَن ژٕے بچنُک طریٖقہٕ۔ بہٕ آیڈیا اکھ دِمے، ژٕ مانکھا؟ اے، وَن تہٕ کیٛاہ چھُکھ وَنان، ژٕ مانکھا؟ بہٕ گژھٕ ہا وٕنکٮ۪س بچُن۔ ژٕ مان میون، ژٕ نہِ سکوٗل نقل سۭتۍ۔ اے نہ، تَتھ منٛز ژٕ آیڈیا یُس مےٚ، ییٚمہِ نہٕ مےٚ خطرٕ چھُ زیادَے۔ اے، بچنُک طریٖقہٕ چھُ سُے اکھ، سکوٗلَس نہ۔ اگر پاس چھی گژھُن۔ وٕچھ، اگر بہٕ نقل نِمہٕ سۭتۍ، اچھا۔ ہُتھ ہیٚمہِ وارِ منٛز اَنہٕ بہٕ ژٕ نقلہِ وغٲر مارکیٹ جورا۔ اچھا۔ ہُتھ کَنۍ اگر نقل رٔٹِکھ، گژھِ کیریَرے خراب۔ ژٕ وَن اَصٕل کانٛہہ طریٖقہٕ ییٚمہِ سۭتۍ بہٕ بَچہٕ۔ مےٚ نِش چھِ خٲلی زٕ اوپشن۔ کیٛاہ چھِ؟ زٕ اوپشن۔ اگر نہٕ ژےٚ یِم تہِ کٔرِتھ ایپلاے کِہیٖنۍ، ژٕ ہٮ۪کھ نہٕ بیٚیہِ کانٛہہ اوپشن ایپلاے کٔرِتھ۔ ہے، وَن جلدی، مےٚ چھُ یوٗتاہ تاپھٕے، وَن جلدی۔ یا توٚت ما آسان کھٮ۪وان؟ وَن، وَن، وۄنۍ وَن۔ یا چھُے ژےٚ یاد کَرُن، باے۔ یہِ وَن یاد، بہٕ چھُسو أتھۍ پٮ۪ٹھ اوسُس بہٕ وَران۔ وَن۔ یورٕ روٗد ایٚگزامَس کَمٕے کال۔ اچھا۔ وۄنۍ کَتہِ ہٮ۪کہٕ بہٕ یاد کٔرِتھ؟ عقل چھےٚ، میمری چھےٚ ژےٚ۔ آ، دوٚیِم بوزکھا؟ وَن جلدی۔ بوز ہے دوٚیِم۔ مےٚ ووٚن ہے، مانَکھ، ژھٕن خۄدکٔشی کٔرِتھ۔ ہے پاگلا، ژٕ کیٛاہ بَلاے چھُکھ خۄدکٔشی ہے، بَچہٕ کَران؟ چھُنہ یِتھُے اَکُے اَتھ طریٖقہٕ۔ کیٛاہ پَتہٕ کَرٕ بہٕ خۄدکٔشی؟ کیٛازِ؟ ہے، مےٚ چھُ پَنُن زُو ٹوٹھ۔ ژٕ کیٛاہ بَلاے پَتہٕ کَرٕ بہٕ خۄدکٔشی؟ ہے، تَمہِ مےٚ نہٕ ژےٚ پٮ۪ٹھ یہِ اُمید۔ میٲنِس کٔٹِس تہِ چھِ ایٚگزام، وۄنۍ چھا پَتہ تٔمۍ چھا یاد کوٚرمُت۔ مےٚ چھا پَتہ سُہ کَتہِ چھُ۔ ژٕ کیٛازِ اُداس؟ ہے، مےٚ ٲس کَتھ اَکھ وَنٕنۍ ژےٚ۔ وَن کیٛاہ کَتھ؟ اَسہِ چھُنہ پَگاہ ایٚگزام۔ مےٚ چھُنہٕ یادٕے کوٚرمُت کینٛہہ۔ ژٕ ہا مےٚ سکوٗل تہِ اوسُکھ ترٛوومُت، کوچِنٛگ تہِ چھُکھ ڈَبٕل کوچِنٛگ کَران، ژٕ کیٛازِ چھُے نہٕ یاد کوٚرمُت وۄنۍ؟ مےٚ ٲس نہٕ ژےٚ پٮ۪ٹھ یہِ اُمید کینٛہہ۔ دِلَس کٔر ژٕ مےٚ تسلی، ڈَبٕل ٹیوٗشَن تہِ اوسُے بہٕ پَرناوان، سکوٗل تہِ اوسُس سوزان۔ اَبا، اَبا، یہِ چھُ پوٚز۔ ژٕ ہا شیرزِ نہٕ مےٚ گَرِ منٛز کٔڑِتھ۔ نہ، بہٕ کوٚت شیرٕ گَرِ منٛز کٔڑِتھ؟ ژٕ ہا مےٚ اولاد چھُ۔ وۄنۍ سونٛچے بہٕ کینٛہہ چٲنِس بارَس منٛز۔ آ، ٹھیٖک حظ چھُ سَر۔ یِم سٲنۍ رِشتہٕ دار لٔڑکہٕ چھِ، ژٕ تہِ گژھکھ وۄنۍ گژھُن پاس۔ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ گژھٕ پاس ییٚلہِ نہٕ مےٚ یادٕے اوس کوٚرمُت کینٛہہ؟ أسۍ گژھو پیٖرَس نِش۔ پیٖرَس نِش کیٛاہ کَرو؟ أسۍ اَنو تَتہِ تٲویٖز شریٖف۔ اچھا۔ أتی گژھکھ ژٕ پاس، وَلہٕ بہٕ ہاوَے ژٕ کِتھ پٲٹھۍ گژھکھ وۄنۍ پاس۔ آ، ٹھیٖک حظ چھُ، ژٕ دِ پونٛسہٕ وَلہٕ منٛز۔ کَر، وَلہٕ۔ آ، ٹھیٖک حظ چھُ، پَکھ۔ اللہ، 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 ہے گوٚبرا، وۄتھ حظ ژٕ اَندَر، نیر۔ آ، اللہ، اللہ۔ یہِ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیٖک چھِو حظ؟ آ، شُکُر خۄدایَس کُن۔ مےٚ حظ ٲس ژےٚ نِش کٲم آز۔ آز کِتھ پٲٹھۍ واریاہ کٲلۍ یوکُن؟ کٔٹِس حظ اوس ایٚگزام۔ ییٚمِس ہا؟ اہن حظ، آ۔ اچھا۔ ییٚمۍ کوٚر نہٕ یاد، مےٚ کوٚر ٹیوٗشَن تہِ۔ اچھا۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ أمِس؟ أمۍ ووٚن، وۄنۍ وَنان مےٚ آز، مےٚ چھُنہٕ یاد کینٛہہ۔ اچھا۔ ووٚنمَس، گژھو پیٖر صٲبسٕے نِش، وۄنۍ وَنہِ ژٕے کَرِ بہٕ۔ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، خۄدا صٲب چھُ ساروِیو کھۄتہٕ بوٚڑ۔ بہٕ لَکھ کَرٕ لَکھ تہِ شُکُر۔ أمِس، بہٕ کَرٕ تہِ کینٛہہ، یہِ گژھِ پاس گژھُن۔ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، تَلہٕ ہا گوٚبرا مےٚ کُن وٕچھ، نظرِ ہنا کَرَے۔ کوٚٹ چھُ ایکدم جیٖنیَس۔ بہٕ دِمہٕ أمِس تٲویٖز شریٖف، یہِ گژھِ وۄٹہٕ ژَلُن۔ تی حظ، تی حظ، تی۔ یہِ حظ گژھِ وۄنۍ مگر پاس گژھُن۔ اِنشاءاللہ۔ اُمید تھاو ژٕ خۄدایَس پٮ۪ٹھ۔ یا اللہ، اس کو کامیاب کر۔ یہِ حظ گژھِ مگر پاس گژھُن۔ صُبحٲے شامَس دٔپۍ زٮ۪س یہِ ترٛیشہِ سۭتۍ چیوٚن۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ پھۄکھ رَژھا تہِ دِ ہَس، أسۍ نیرو۔ پھۄکھ دِمَس بہٕ، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ مگر پاس حظ گژھِ گژھُن ضروٗری۔ یہِ چھُس میون پٮ۪ن، ییٚمِچ کٔرۍ زِ قدر گوٚبرا۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ ییٚمِچ کٔرۍ زِ قدر۔ دِس پھۄکھ، رَٹھ سا، رَژھا أسۍ نیرو۔ تٲویٖز شریٖف، یہِ مہ دِ ییٚمِس اَتھِ کینٛہہ۔ آ، دِس ژٕ پھۄکھ رَژھا۔ تَلہٕ ژٕ گوٚبرا یوٚکنُے ہے، پَنُن اَتھ اَن یوٗرۍ۔ اَتھ گژھِ یہِ لیکھُن۔ اللہ۔ أسۍ حظ نیرو۔ اکھ مِنٹ، توٚت ما کھے؟ اللہ۔ یہِ ما چھُ کُنہِ جایہِ کھۄژان وۄژان آمُت؟ نہ حظ نہ، یِہوٚے ایٚگزامُک ٹٮ۪نشَن چھُ مےٚ۔ یِمو اوس نہٕ کھۄژان ژےٚ وَننَس منٛز۔ پاس گژھُن ژےٚ نہ۔ بہٕ گژھٕ پاس گژھُن۔ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، پاس گژھکھ ژٕ اِنشاءاللہ۔ مےٚ پٮ۪ٹھ تھاو بروسہٕ، بیٚیہِ تَمہِ پَتہٕ تھاو خۄدایَس پٮ۪ٹھ۔ خۄدا چھُ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ اللہ، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ نیرو حظ أسۍ۔ تیٚلہِ نیرو حظ أسۍ۔ نیر گوٚبُر، کوٚرمُت خۄدایَس حوالہٕ۔ ہے، بہٕ دِمہٕ ییٚمِس کینٛہہ۔ ییٚمِس دِمو پَگاہ ییٚلہِ پاس گژھُن۔ اِنشاءاللہ، بہٕ چھُس نہٕ رَٹان وَٹان کِہیٖنۍ۔ نیر، وۄنۍ ییٚلہِ تُہۍ دِیِو، تٔتھی منٛز چھُ خۄش۔ آ، ٹھیٖک حظ چھُ۔